Juntl q'ijl nqo tze'j nqo tzalaj. Qu'n tu'n kchexil xnaq'tzit ch'intl toj qyol. Nchin tze'ji qu'n matxi b'aj kab' xjaw qoklen ten xnaq'tzil qib'. At junjuntl ma b'ant ttz'ib'en, at junjuntl ma b'ant tyolen toj qyol. Me na'mx jte'b'il xjaw tu'ntzun tla' aj tjapan b'aj ab'q'i jotqex tu'n qyolen toj qyol. ¿Titzin qu'n il ti'j tu'n qyolen toj qyol? Tu'n mina kyij najo ajo saj chik'b'en qe kyu'n qyajil ojtxe, kyu'n qta'xe. Iltzin ti'jtz tu'n tokja tipumaljo ajo qtxuylal qyol Mam. Ja'lin txi q'met kye'y qa il ti'j tu'ntzin txi' ka'yitjo tumel tu'n qkyaqilx tu'n qyolen, tu'n qb'in, tu'n qu'jin ex tu'n qtz'ib'an toj qyol. Ayetzinjo tal k'wal nqlo'n lo te tnejel kol ite'kxe. Ex matxi txi' chik'b'et kye'y a tnejel maja ja'lin nchi yolen toj jun xob'l yol. Tzuntzun qo tze'ja. Qo paq'in tze q'ob'tz. Matzin pon kanan amb'il ja'lin tu'n qb'in. Qo b'il ti'j jun tal qb'ib'etz. Ma pon kanan amb'il ja'lin tu'n qb'in. Kxel nchik'b'en kye'y jun tal qb'ib'etz. Chitzin qa jun maj etz Ketzali b'etajel tuk'e oxe tal ttx'yan. Tzunxin ntze'jax Ketzali wen tej tetz b'etajel ka'yil te jni' at twutz qnana tx'otx'. Me nti'x toj tnab'l Ketzali qatla nim ja' tu'n txi'ye. Tej txi' tka'yin ponx at twutz tx'otx'. Nchi b'aj b'itzin kye jni' tal pich', nchi b'aj rinan kye jni' tal ku'k, ex nchi b'aj quypaji kye jni' tal kan. Nti'x txob'l Ketzali ti'n qu'n lo qu'n tu'n lipche oxe tal ttx'yan ti'j. Tej txi' tka'yin ja'lin ponaqex b'ech tojela tb'e. Ex ponaqex pakl nchi b'aj pur tziyila junjun xoch. Atzaj tej tkub' tximen: Ti'xtzile we' kxel wi'n te nnani'y, chiw. Xi tka'yin jun ponx tal tze', ite'qe jni' tal lob'j ti'j, aye jni' tal trasen. Chiw kyjalu'n: Ma pon kanan te amb'il ja'lin te tulnen trasen, chiw. Jawx lipan Ketzali q'ilte jun b'yojx trasen. Jaw ti'n junjun chaqku ex kub' tb'isen: Kxel wi'n we' ja'lin tal trasen te nnanich. Tzaj ti'n me tej xi tb'i'n: ¡Au! Chiw. ¡Au! Chiw. B'e'x xob'x tej Ketzali. B'e'x xob'x. Chi kyjalu'n: Titzela b'i, titzela b'i, chiw. Xi tqanin ja'lin kye tal tx'yan: ¿Ma kyb'inte kye', ma kyb'inti'y? ¿Titzela nuxan b'i? chiw. Xi tq'ma'l ja'lin kyeqe tal tx'yan: Kujqexe, chi tzalape'y wi'j, qo kub' tob'e ja'lin, noq tzaj xo'j qi'j, chiw. Nti' kye tx'yan kyxob'l, noq i jaw chiyin kye. ¡Wow, wow, wow! chiw. ¡Wow, wow, wow! ¡Wow, wow, wow! Chi chiqe kye tx'yan. Nti'x kye kyxob'l. Atzaj tej ttzaj ja'lin, b'e'x kanan tja. Tej tkanan tja: Na, chiw. Nach. Luqe tet tlo' trasen xi tzaj wi'nch. Jaw skya'jlan tej nana: ¿Matzin tz'el twutz trasen tzja'nch? Matxitzin. Loqe trasen ma chi tzaj wi'n loch. I kub' qe tuk'a nana, nchi yolen ti'j ti'chaqku ti' at twutz qtxu tx'otx'. Atzaj tej chi nana kyjalu'n, tjaw lipan nana: Ay Ketzali, kujxa, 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 qo mojil ti'j wab'j, qu'n lu tata tzul. A txi' tata awal awal, chiw. B'a'n ja'lin tu'n qmojan, chi Ketzali. Qu'n tu'ntzin ayex kye qawal aj chjapan ja'lin tb'anix qxu' ix k'el kyi'j, chiw. Tzuntzin nqo tze'ja ti'j jun qb'ib'etz. Kxi nqanintzin wetze kye'y ja'lin. ¿Ti qi'j xqo yolen? Ti'j Ketzali. ¿Ja' xi' Ketzali? Toj tze'. ¿Ti' x-el knet te Ketzali? Teylex junjun, kxi nqanin teylex junjun. ¿Ti' k'el knet te Ketzali toj tb'e? El knet trasen. Trasen el knet tu'n Ketzali. ¿Jatumel xi ti'n Ketzali trasen? Te tnan. Te tnan. ¿B'a'n tu'n qo mojin ti'j qnan moqa mina? ¿Titzile qu'n mina xtzaja txob'il Ketzali tej tkanin toj pin tze'? Tink'len qa oxe tchit. Oxe tchit. Qo ajlan: jun, kab'e, oxe. Oxe tchit. Altzin kye jaw u'xin toj tze? A xo'j. A xo'j. Qo u'xin naj qetz tzenku xo'j. Yajtzin tzajan tze qo chit? Alqi'j mojin Quetzali tej tkanin tja? Te tnan. Te tnan. Ti'tzin kub' tmojin? B'inchil wab'j. B'inchil wab'j. Alqe tu'n t-xi b'inchin te wab'j? Te ttat. Te ttat. Ja xi' ttat? Awal. Awal. Ti'x kub' tawa'? Kjo'n. Titil. Teq totel juntel junju' ix. Ikytzin ja'n. Q'opoj chin tzoq'ob. At jun we' nb'ib'etz kxi nchik'i kye'y ti'j jun witz'i. Jk'ab'taq kub' tb'isin tati tuk'a nani tu'n t-xi kyi'n yol tuk'a, jaq kyi'n txqan maj, ya b'e jb'ant tyol. Ma pon kanin amb'il ja'lin tu'ntzin qyolin. Qo yolin qetz ti'j jo qetz qb'ib'etz, a saj q'ma'n mojqa sa yek'in kyu'n qtat mojqa sok qb'i'n toj jo lab'e. Qo b'itzin ja'lin toj qyol kyi'j 10 tal xu'ch. Kutzin. Matxi chin kub' kyb'i'n ti'j jun qb'ib'etz, ex matxi chin yolin kyuk'iy. Ja'latzintz chi k'wel nb'i'n, ex kchi k'etz kye' q'mal jun kye kyb'ib'etz. Ti'n qu'nil? Qu'n qkyaqilx qaj tu'n qb'inte ti' ch'in kye kyb'is, ti' ch'in kye kyxim, ti' ch'in kye nxi kyka'yin toj kyja'y, toj kykojb'ila, moqa ti' ntzaj q'ma'n kye'y. Kyajtzun? B'a'ntzuntz, nejxix qo xi'x kye tuk'a jun tal pon txin Guadalupe. Q'ij tja ja'n, loqa chej nchi wa'n, loqa tras nchi el tzaloj, tzunj wa'n te xiky a k'ul n-e' njatz twitz tx'otx', loqa tzunj chi k'wa'n che'w, porque tu'n q'ij tja ja'n. Chjonti'y. At jun tal tze, xi tal alol te ttze, ya, ya b'e, ya txqantlo b'aq lukutaq, ya b'e xi twa'n, ya b'e xi'l tja, ya b'e x wa'n, ya xmojil tuk'a tnan o'kx. Chitzin te we' ajtza tq'ama'n we'ye, qa ploj nximb'etz lu, chi ploj ma b'ant tu'n. A jun eky' xi tlo'n tjos, ya s-ul jun tajb'il lolte, ta'tzun tjos weky', alo ma saq b'in, ma tz'ex b'inte, kchin jyolte, chitzun tajb'il ja'lo, ya sa tlaq'ol jun t-xiky o'kx. At jun xiky njay tuk'a jun xtx'o', i jari naq q'el qe kab'il. Atzun listo, chi naq, junxil xch'ol n-ex, max junxil xch'ol n-ex, a xtx'o' kam tu'n, max junxil n-ex, xi' xchon xtx'o' ti desjan, kusun ja'n, chitzin tzun te xiky, mi ma nky'ixb'i we', chi xiky, Jalo mi, mi xchon xik ti' o'kx. B'a'n t-ximen ch'in te. Chitzin tat we', tzaj tq'ama'n we'. At jun maj at ek', lu ek' lo, at tej ikub' tjos, ya b'e'x ijaw tal ya tojxi juntl q'ij te txi' tajb'elol te ya b'e'x noq kyimnaqil jatane' xil. Toj kyjos te ya b'e'x etz ek' b'etel. Iku tmoyin tib'a, tz'elx tnik'e ti'j t-xe tchwinqlala. Jun tal wix tuj jun tal ch'an, nchi taq ch'antaq wen, xe rin lil wen, ex nchi rin b'aj jun maj wen, nchi ex, xi sul, xi chb'in taq b'al jan, xi oql, chex jan, chex tu tjal, ex chi nan jalo, b'ab'le mix ak' nchi te ex wixich. Tib'aj xekb'il kyin kyaqil b'inchb'ena. Jun tal wix, yetzun jun ich'. Ax wayi jwin, chi wix, lu nchi tzijan, chi jalo. Sel kyim te ich' ti'j wix, sok ten rin, sok ten rin, xi lipe te tal wix ti'j ich', xi' a tal wix, xi tuk'u jul wix, lu qchi max ya tuk'un, qotz q'il te chi wix, te jul wix, sok ten rin, jalan k'aji tal wix, tal ich', jalan k'aji tal ich'. Lu qchi' tja'n, lu qchi' tja'n, chi wix jalo, cheb', cheb', sok ten rin, sok ten rin, aljam, tal ich'. Sok ten rin, sok ten rin. Ex tzyet tal ich'. Ex tzyet tal ich'. Luq watz lo chik jalo. Luq watz lo chik jalo. Eso. Sel k'lo'ntz ti'j jun tze. Eso, txqan q'aq', yeb'e xkyim tal ich'. O'kx. O tz'etz jun wek' nchmekya ton wek' nyuxa. O tz'etz jun wek' nchmekya ton wek' nyuxa. Jun tal chit tuk' jun ek', a chit b'e'x xi twa'n a ek', ya b'e'x xi k'ayin jun ma chit, ya b'e'x b'is jun tat, jni' nana ti' chit, ya b'e'x sal laq'et jun xikyl, ya b'e'x xi tze'jen ti'j jun xikyl. Ma pon kanan amb'il ja'nan, tu'n qtz'ib'an. Il ti'j tu'n qyolan, il ti'j tu'n qb'in, me'x il ti'j tu'n qtz'ib'an. ¿Alkye taj tu'n tiky' tz'ib'al nej? Ma pon kanan amb'il ja'nan, tu'n qu'jan. Qo u'jal ti'j tok twutz lewtz'lan. Ja'natzintz, qo u'jal ti'j ti'tzin at ex tz'ib'anku ti'j tlewtz'lan. Kutzin. Ntanaj, yajtzintzja txi nch'ixpin ch'intl tumel, exsin kyq'mantza. Tojxix tumel, ma pon b'aj twitz aq'untl tu'n qb'in, tu'n qyolen, tu'n qtz'ib'en, ex tu'n qu'jen. Qo tze'jatzintz, tu'ntzun mina kyij naja ajax kyij kyek'en qxe'chel ojtxa. Matzin chin ch'iy ton. Nan, tsin pen nok xunxon. Nti' mat kukx te tal twitz kuk, nan, chin nosam. Ax Qman tukya, ax la Qman tukya, tzaq'on tchwinqlal. Tu'n minti' q'i'kenchla. Chjonte na, chjonte wanq'ib'la na, chjonte na. Ay, tat Lox, cheb'e b'eta, cheb'e aq'nana, ax tz'ok tu tb'eya, cheb'e b'anxit maqtzaja. Ma tz'ex, tat Lox.